Командующий Вооружёнными силами Республики Абхазия, указанные категории военнослужащих, гражданского персонала, приглашённые на торжественное собрание, посвящённое 30-й годовщине Победы в Отечественной войне народа Абхазии, собраны. Первый заместитель министра обороны генерал-полковник Цвижба. Анаҩс афилармониа асцена ашҟа ихаргалеит Аԥсны аҳәынҭқарреи Аиааиреи рбираҟқәа. Аиааира амш аруааи аветеранцәеи Аԥсны иқәынхо ауааԥсыра зегьы ирыдиныҳәалеит атәылахьчара аминистр Владимир Ануа. Аҩыза акомандаҟаҵаҩ хада, ҳаҭыр зқәу аветеранцәа, ҳаҭыр зқәу асасцәа, Аԥсны жәлар, арҭ амшқәа рзы Аԥсны иазгәаҳҭоит 1992 шықәса, 1993 шықәса рзтәи Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра иго Аиааира амш. Аӷа иҭархаразын иааины иааҳавагылеит Нхыҵ Кавказ ареспубликақәа рҟынтәи ҳашьцәа, Алада Урыстәыла аказакцәа, аҳәаанырцәтәи адиаспора ахаҭарнакцәа, аиаша иашьҭаз зегьы. Аԥсадгьыл ахьчаҩцәа дрыдҳәагылан Владислав Григори-иԥа Арӡынба. Иахьа Аԥсны ахы-аҵыхәа ҩнаҭацыԥхьаӡа иазгәаҳҭоит аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Иаҳгәалаҳаршәоит аибашьра адәаҿы иаанхаз, иахьатәи амш иахьымӡаз. Ҳхырхәоит афырхацәа рҿаԥхьа. Ҳара ҳгәаҵаҿы, ҳгәалашәараҿы урҭ наӡаӡа иҟазаауеит. Еиҵагылоу абиԥара ҿыцқәа ирымаардоит рыхьӡқәа, ирзеиҭаҳҳәоит аибашьра ахҭысқәа, уи алагьы ирылаҳааӡоит афырхаҵара, агәымшәара, аԥсадгьыл абзиабара. Аруаа дрыдныҳәалеит Аԥсны Ахада, арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа. Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, ҳаҭыр зқәу аветеранцәа, ҳаҭыр зқәу асасцәа. Уважаемые товарищи, от всей души поздравляю вас с приближающимся праздником, Днём Победы и Независимости. 30 лет назад народ Абхазии победил в кровопролитной войне ценой жизни лучших сынов и дочерей нашего народа. Когда отлично вооружённый и оснащённый враг вторгся в Абхазию, единственным подготовленным военизированным подразделением, способным оказать противодействие противнику, являлся отдельный полк внутренних войск. Однако основная тяжесть войны легла на формирующееся народное ополчение. Охотничьим и устаревшим оружием народ встретил агрессора на востоке и на западе Абхазии, выстоял на Гумистинском оборонительном рубеже. 18 августа был создан Государственный комитет обороны во главе с Владиславом Ардзинба. Так началась централизация всех имеющихся ресурсов для организации обороны. Уже 2 октября 1992 года наши вооружённые формирования совместно с добровольческими отрядами в ходе успешного наступления освободили Гагру. Стало ясно, что Республика Абхазия сумела выстроить эффективную, боеспособную армию. 11 октября 1992 года были подписан указ о создании Министерства обороны и Генерального штаба. Эта дата официально считается днём создания Вооружённых сил Республики Абхазия. Дальнейшие события показали, что Вооружённые силы Абхазии сумели эффективно воевать на двух фронтах, сочетая позиционную войну с партизанским и десантными операциями, успешно вести городские бои и боевые действия в горной местности. Была создана военная разведка, военно-морской флот, силы артиллерии, авиация, силы ПВО. Победа в войне ознаменовала новый этап развития Вооружённых сил Республики Абхазия. Была проведена работа по формированию кадрового резерва. С 1995 года действует Сухумское высшее общевойсковое командное училище. При этом, несмотря на присутствие миротворческих сил, грузинская сторона неоднократно предпринимала попытки силового реванша. Шестидневная война в мае 1998 года и бандитский рейд боевиков в Кодорском ущелье в 2001 году завершились разгромом противника. В 2008 году успешно завершилась военная операция по освобождению Кодорского ущелья. С этого времени Республика Абхазия полностью контролирует всю свою территорию. Признание независимости Абхазии Российской Федерацией, установление с нею стратегических, союзнических отношений существенно улучшило наше военно-политическое положение. Министерство обороны наполнилось кадрами, появилась возможность взаимодействия с союзниками по ряду направлений, улучшилось материальное довольствие военнослужащих. События последнего времени показали, насколько важно наличие у государства эффективных вооруженных сил. Нами предпринимаются усилия по вооружению и оснащению, ремонту и производству техники, включая дистанционные виды вооружений. Необходимо перевооружить и оснастить нашу армию в соответствии с современными реалиями. Важно сохранять баланс между ее народным характером и современными требованиями к их эффективности и профессионализму. Бережно храня и с честью продолжая выкованные в войне традиции, постоянно совершенствуя боевое мастерство, армия сегодня защищает интересы государства, стоя на страже безопасности и спокойствия граждан. Так должно быть и впредь. Убежден, что вы лучшие из лучших, и для каждого из вас служба в вооруженных силах не только профессия, но и смысл всей жизни. Поздравляю с праздником ветеранов, всех военнослужащих. Счастья, мира и добрых свершений вам и вашим семьям. Аиааира амшныҳәа азгәаҭара рыцхә инамаданы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟақәа рыла аинрал-маиор Лизберт Поцхор-оглы аинрал-леитенант ичын иҭан. Аинрал-леитенант ичын убасгьы иҭан аинрал-маиор Надар Аҩӡба, аинрал-маиор Адгәыр Гәымба аинрал-леитенант ичын иҭан, аподполковник Вадим Камкиа аполковник ичын. Аԥсны атәылахьчара аминистр идҵа ҟаҵара инақәыршәаны, Аиааира 30 шықәса ахыҵра амедал ианашьан атәыла ахада Аслан Бжьаниа. Аԥсадгьыл ахьчара сазыхиоуп. Аиааира 30 шықәса ахыҵра амедал убасгьы иранашьан Александр Анқәаб, Рауль Ҳаџьымба, Сергеи Шамба, Виктор Какалиа, Мираб Кьышьмариа. Аԥсынтәыла аҷкәынцәа ирхыргаз аибашьраан ирыхҭысыз уи аҳәара цәгьоуп, ауаажәлар ирыхҭысыз иаазгоз, Гәдоуҭа еиқәлацәала иаазгоз, иашаҵәҟьаны уи аҳәара цәгьоуп. Ицәгьоуп аҳәара Владислав Арӡынба иааиз. Дшаҳхылаԥшуаз, дшаҳхылаԥшуаз, аоперациақәа ирхәыцқәоз зегьы-зегьы ҳашьҭахьӡеит, ишҳацәажәоз. Аҳәара цәгьоуп саргьы Платон ишитәу аҳәара. Аҳәара цәгьоуп Сулҭан Сасналиев итәы. Аҳәара цәгьоуп даараӡа аҷкәынцәа иҭахқәаз ԥсҭазаара ҳцоуп, ҭабуп дуӡӡа Аслан Гьаргь-иԥа, пату ақәҵаны шәахьцәажәаз. Ҳкомандирцәа, ҳара ҳганахьала иаашьҭыз, иаҳбоит зегьы, иҳаауеит. Аиааира 30 шықәса ахыҵра амедал ранашьан зыԥсҭазаара иалҵхьоу Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба, Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь, иара убасгьы Владимир Аршба, Сулҭан Сасналиев, Сергеи Дбар, Гиви Агрба, Владимир Мқанба, Виачеслав Ешба, Денуар Асланӡиа. Аиааира 30 шықәса ахыҵра амедал убасгьы иранашьан ареспублика атәылахьчара аминистрра анапхгара рхаҭарнакцәа. Агәырӷьаратә еилатәара хыркәшан аныҳәатә концерт ала. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.